अरे, तो मालूम है कि यो कई नाम शिवराज सिंह मामा जी काले अईरा मनासे। हाँ, मालूम है नी, अईरा काले मनासे, मु मालूम है तो। तो काले जावा मतलब तू है देखवा शिवराज सिंह मामा है? अरे काने जाऊंगा, अतरो मस्त बढ़िया काम कर रियो शिवराज सिंह मामो ने। देखवा जावा, या को बात है कि नू मनासा में कणा कदी आगा फेर ने कणा कदी देखांगा। चालांगा देखवा के। हाँ, देखी ने आऊंगा ने, आनंद ली ने आऊंगा ने, भाषण हुणांगा ने, योजना का फायदा उठाऊंगा ने, चालांगा। हाँ, या बात तो सही है, तू। कतरो बढ़िया काम कर देगा। लुगायां के दे री पे लाडली बहना का ने। नरा ही पैसा ने कणा कई कई योजना चली री हाल तो नवी नवी। ने कणा कतरो करोड़ रुपया का योजना की यो करेगा ने। मनासा में शिलान्यास करेगा ने। हाँ के, मैं तो कही रूँ, ने लोगा जागरूक करनो के शिवराज सिंह मामा जी बहुत अच्छो कार्य कर रिया है। हाँ, सब हुणी लो, कई शिवराज सिंह मामा जैसो कोई नेतो कोनी। बे सब प्रदेश की लाडली बहना के 1000-1000 रुपया और सीखो कमाओ योजना और नरी कणा कई कई नरी योजना है, नरी कणा कई नरा आइटम भी दी रिया है। कणा कतरी योजना है, दूसरी कसी सरकार नी देगा, जितरो शिवराज सिंह की सरकार देगा कई। ये बाकी कमलनाथ ने इन्हें सब फेंकी ही तो कई मुगीरो जाए। बाकी दूसरी पार्टियां पे यो नी करनो, काले मनासे शिवराज सिंह मामा जी रे, काले चालनो पड़े। हाँ, यो कई जानो तो। काओ, कई बाता कर रिया काओ थी? कई बाता कर रिया के न्यू कर रिया के काले शिवराज सिंह जी आई रिया है क्या आपणे मनासे? हाँ जी, के झूठ बोल रिया? हाँ जी, या काऊ। जदी कई मैं झूठ बोल रिया कई? हाँ जी आई रिया है। वां जदी फेर मु तो मुई देखवा जाऊँ वां, मां के बेचारी लाडली बहना के 1000 रुपया ने पया नाखे ने, यो करे ने। बापड़ा छोरी छोरी के भणवा लिखवा का पया नाखे ने, छात्रवृत्ति दे ने। और नरा ही ने, ई छोरा के भणवा लिखवा का कणा कई सीखो कमाओ योजना चलाई, नौकरियां दे रिया ने। मु जाऊँगा भाई, शिवराज सिंह जी। भले कोई कतरा ही पया दे दो, पर मु तो शिवराज सिंह जी दूंगा वोट, कई भी वई जाओ। ने ठीक है, नी दोगा? ओ देखवा वाला कमेंट करना उतारो में। हाँ। हाँ, ने मेरा वोट भी भारतीय जनता पार्टी भाजपा को, शिवराज मामा को, क्योंकि कहने वाले कहते रहते हैं, पर करने वाले करते हैं, जो कि शिवराज मामा करके दिखाते हैं, नरेंद्र मोदी जी करके दिखाते हैं, हाँ। इसलिए किसी के बहकावे में ना आएं। जो बोल रहे हैं, बोलते रहने दो उनको, अपने काम पर ध्यान दो और आगे बढ़ें, प्रदेश को आगे बढ़ाएं। तय भाजपा, विजय भाजपा, जय जय भारतीय जनता पार्टी, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, भारत माता की जय। वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर दीजो। नया आया है ने कोई भी मालवा वारा, है नी? तो फिर मिलांगा जल्दी नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।